Chi teˇ hkui ngaˬ hui lehˬ, luˬ k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ zuhˬ leh, Yaˍkoˆ hk'e le paw sha jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ bon awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ daw ve awˬ ha lonˉ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu teˇ daw ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui chi kuiˬ yuˬ htaˇ yuˬ yaꞈ e la ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi shaˍ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ ehˉ 1 leh 2 leh, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ maˍ ve htaꞈ g'a kaˇ cawˬ leh naˍ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ ve htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ bon awˬ suhˉ naꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ, maˇ na yuˬ ve law k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ yuˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ ve law k'o, yuˬ yehˇ yaꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬliˇtawˇhkawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, hkui ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'aꞈ te tuˬ te maˇ g'a ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh henˇ jaˇ ve tcuhˍ yaˍ ve teˇ ceuˬ gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ leh awˬ bon awˬ suhˉ htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ taˇ cuˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ suhˉ htaꞈ maˇ g'a tuˬ tawˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˍ paˍ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le-oˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e na yuˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ suhˉ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ maˍ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai tuˬ ngaˬ hui maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 awˬ hk'aw lo ve hkui ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkui ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ ve awˬ bon awˬ suhˉ G'uiˬsha geh lo g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ na yuˬ leh ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve pa taw yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ lehˬ, co ha hpawˇ ve awˬ pon mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ peuˬ. Chi beuꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a leh, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ htawˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ htawˇ hpehꞈ la peuˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ g'a peuˬ. Chi lehˬ, yonˍ ve chaw g'a ve awˬ bon awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, luˬ k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'e le a shaꞈ zuhˬ tuˬ yoˬ, Yaˍkoˆ hk'e le paw sha jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ bon awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ caˇ tuˬ leh veuꞈ k'aˇ cawˬ ve k'o, nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˆ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, luˬ k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ te cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ te cawˇ ve yoˬ.